Mi jó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ dó nú yě ní wá gɔ̌n ce. Mi ma glɔ́n ali nú yě ó. Dóó nú mi ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá. Ɖo gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ lé yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ nyí yadónú mǐtɔn ɖo agun mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. É zɔ́n bɔ ényí é jɛ Mawuxó kplɔ́nkplɔ́n sín gan mɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ lé yěɖɛɛ ní ɖo gannú klɔ́ wɛ ɖo xwé bó nɔ lé émí ní yi bó wá. Ée mǐ ka ɖo mɔ̌ bló wɛ é ɔ́, nǔ e hɛn gblé dó mǐɖée wú wɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ka tunwun ǎ. Yě ná nɔ xwé gbe sín. Lo ɔ́, ényí yě wá jɛ susu jí bó ɖó xwe 13, xwe 14, xwe 15 mɔ̌ bónú a ɖɔ nú yě ɖɔ yě wá yi bónú è nǎ yi kplɔ́n Mawuxówéma ɔ́, yě ná xo go d'é mɛ aximɛ wɔnnyɛtɔ́ ɖɔhun. Bónú yě ɖo te káká bó ɖó xwe 18 bónú a dɔn ba ɔ́, yě sɔ́ ná ɖi xɛsi ǎ. Yě ná ɖɔ kpowun ɖɔ lé émí ko su, bɔ nǔkún a ma dó dó yě mɛ ǎ ɔ́, kɛntɔ́ ɔ́ dó dó yě mɛ. Jezu ɖɔ lé mǐ ní má glɔ́n ali nú yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ó. Mǐ ní jó yě dó bónú yě ní wá émí gɔ́n. Matíe sín wěma, ta 19, xixa mɛ 14. É yi sɔ̌.